Mahamon, ya. Pagkapaigla yang arun sa Jawa Batam. Arun sa Kurang ini pinang bakir. Ini nekat ni tau mahamon. Jadi kira-kira ayo. Dodoi saya, dodoi pula saya, uri pun gugur, sambat muka bumi sama, cinta takkan panjang umur. Dodoi saya, dodoi pula saya. Santa be'et, kumanaun riboto habila samanga be'et, kumanaun anin jatu. Nabi yata be'et, kumanaun sulingiri ibu, iya tidak namanga be'et, kumanaun riakiri rayurungan. Lagi santabe en kumatin pakun kulahi kaula sama angaten. Kumajaya yati haku ngatai. Lagi santabe en kumatane yati balayana angkatala sama angaten. Kumakuni panyana. Loba caca kajum me iri erang ade iya bua ele rutu kajum namu. Erang ade unaina bakuto untui, erang ade unaina bupade. Iri erang ade nama kai pade. Loba erang ade namu ira ari to habira ira ino. Iri namu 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 jaku. Turut mana? Daya butuh indukmu, aku lawan dari batang kayu. Daya pawe aku indukmu, aku yang tidak ini aku. Kode dayang tapi tuntut kawananmu aku itu laku pulalungan. Tolagi enak mahila aku yakin tahu mati aku lagi. Nanti baterai ya, bersuap. Agak kurang. Aku ya tinela untuk itu lagi lu ngete. Walau tak aku. Daya buku lintuk aku mendaya di mata. Daya mulur tuntot kuhi ani iya uku lana ruka mudi aku lana pati bal niang lengan baran erak aku kau taminai lana tui leu baran gue ente di Taruk kuhingkana yung tuhi tukut tawat basa. Uni-uni basa mo. Kuhing kalungai bala langar. Tu bangat supan wai aku mulai rikala kala sita pasaruk. Kuki lusuk mawi lusuk. Ada ya butuh dintuk inangan rei watang ate ngala jilun ate jati unu pakunung unu. Kudekah kene kami pun dikirim langai muaruri uyu. Kami ini sisirung lintu. Ini sama dia pulau apa ya? Iru. Sawan na politik nila, nang pilay, nang haw, at pinirok. Muri, hindi mo na pulangi, kinaruan na tayo daw, kinaruan pala sa dami, wala akong matawag, sila bang ang tupay ko dyan. Ilong balu matatapos tupay ko dyan, panyabungan, matatapos na tayo daw. Iru pinai, kung inai patang na po, lalai sa tulang kemo. Jadi, iru pinai. Wala, nang naging pulis, napakay, ihaw, pulis mo yan, amay. Lalu pulis itu kerja ulang diri pulis ngomong perjangan mua dan dengan ratu nasaran naga Tuhan. Hati orang terus hero pulis hati dia bilang amin dari orang pulis dan amin pulis jauh. Amun aman proses lain tambah lagi pulis. Baik. Baru iwak serang-serang Garuda magun kuri pengatang mati. Berkas banyak wali pengantar selai. Tapi ya pamukani aku kurang pemerintah aku kipa. Kalau aku hotel kolo rasa ini tutup dengan senyatanya aku turun jatuh kamu kali dengan pilu amas pamukani aku turun dengan orang. Jadi pemerintah kasih tempat sebenarnya. Kalau kapek kalau dia memakai tangan kami isa, rueh, telu, epat, dime, enem, pitu. Pitu yang pitu, jadi orang tadi mengenai yang penting kesempatan. Lalu teke lagi makai tangan kawan kapek isa, rueh, telu, epat, dime, enem, walu, suei, sapuluh. Aku yung nakakulo. Natuloy ko yun. Kaya ini tumulong ang kalaman peribahasa, ang kalaman peribahasa, yang pangkakita yung sumusugay. Para na unang bahagia pangkalam. Tapi aku sa, mak sarili ko ang mga mulit mo. Ayo, kesempatan ini lau telu ini umiiruan. Wala rin pala ang tanong, yung alam ng Iyalah, iyalah. Pagkaan to? Oh kurang. Tau na teknolohiya. Sajang pehura pati wudano pijar biantara rawan iringi kering itan pusuk ini. Pandak yang 20.000 saja. Tanda satu suku pulang minang bertukar langit. Hingga datu langit minang ba datu tiang laut, hingga datu tiang laut minang ba datu tiang layar, hingga datu tiang layar minang ba datu upu, hingga datu minang ikaka. Hingga ikaka minang ma amah. Iya, amah palu anak aku ya upu wawon rong wawon laki weng weng tawang tama suang sang janir. Luan gawi ya kurang kami rang kurang insaran gawi ya kurang kami rang kurang kami yang mutu. Kama ya ko tin bawai parangan jaru ko tumara sama ngani humara kamar nang tari apa inang luan penyuntaan apa nak kati ini kakak. Katong ya wai kakit bayang ini karena aku mengutar tu kotek kurang Tuhan. Melalui Tuhan arah hari langit na sakapi. Isa, rueh, telu, epat, dime, enem, walu. Aku nanti kena tetap matei matei rawu elu. Dua sita riak aku ma pengantin rueh nak kalawe matei rawu elu mulang elu. Patut bangun anak mukui marmana sameh kala ulun katu. Isa, rueh, telu, epat, dime, enem, walu, suei, sapuluh. Aku netek ina hawa marang altar Amah dan Roh Kudus. Amin. Ina sajang ngomong bagir pasi anak merah anak ampang ni kalau yang pinang anak tuh ngomong sama ni anak borong. Ina seribu bungut sariwana guntur putut tumukarah patak sani pematang lebur surat. Bila ruji jatuh suei, epat tatap tu pa walu, e pete yak tanir. Raut ni bilang talawang pusuk dalah nyunjuk langit. Ayo ayo lawan tu lo. Betul na. Ini na. Ini na sameh. Ada apa terus? Ini na sameh bungut sameh. Ina sajang sumelek rua karnukin dagang marung awang-awang duduk ibu nang kuluyan kate hidup anak dengan umur misi kapapuluh aja ya langit nungen kapunya korani mangerakun duduk. Nah, ini kapatanan sajang jauh layar masih anak perak. Ya. Ma, tambah ini kalau jadi kore ketungken di jangan parau. Ya termatuk nih kalau bor panah kau wangen di kabut. Isa sama. Inun sa, itu kan isi inai sa pangatu. Itu apa? Aku mapasok mo siya. Ai, inun sa, kaiti. Kaiti sa. Ina sajang binikung burung. Tama. Di naman. Mencoba, nyaman pun apa? Isa, dua, dua, sampang, balik-balik. Pilus banang, pilus banang, bidira awang kios, anak banyak ngaut mitus, tanda takam iyuh balu. Nako, takam sambil bakamat, ma kawan, pihak keluarga pada takut terlilit terlebih dahulu. Patati te unsung tulung lu alai sa inang-inang. Takam nyungkat lalan wau, palus mita anak banyak. Ucapan selamat datang Mbak. Ucapan selamat datang, anak keluarga. Ya, enaku manak nanyu. Anu ru? Tawua tete, iuh tau tangan. Angkat tangan, mapurah tangan. Pakai beras kami ba tangan uru kerek. Ayu. Deo. Kami ngamamai pangantin wau sa mudaan reta ku tangan. Hi naku hang ina naan kami arti iru. Jadi ya kawan inun dan ngereng ane. Kawe amun suna nampang hi naku, suna hang ita rueh ane. Denu aturan pengesumu hang ina hi naku. Kami mempersilakan dia kami naan aru naan tempat. Gutom siyang manamong ilanan, nanomo ka na sa pangkalupit. Ayaw ta ka mamito, supa ka din kamadana, mingala ko ta ka man si Sali. Pada sore hari ini, mari kita mengambil saat hening. Kita awali ibadah kita pada sore hari ini dengan lagu pembuka, Awalilah, Madah Bakti 162. Awalilah, Madah Bakti 162. Awalilah kurbanmu pada Tuhan, siapkanlah hatimu, curahkanlah hati nurani kita, bersatukanlah dengannya. Mohon kuat dalam percaya, besarkan pengharapanmu. Mohon kurnia dan rahmat Tuhan, agar cinta Tuhan dan teman. Mari kita tandai diri kita dengan tanda kemenangan Kristus. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah, dan persekutuan Roh Kudus beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, hari ini pada tanggal 20 Oktober, kita diundang oleh, bersukacita, ikut bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan. Khususnya hari ini tadi sudah diawali dengan pemotongan banjang, lalu dilanjutkan dengan ibadah. Karena kita adalah manusia yang lemah, kita seringkali melakukan salah dan dosa di hadapan sesama, khususnya juga di hadapan Tuhan. Mari kita menyesali salah dan dosa kita. Kita hening sejenak, kita nyatakan tobat kita di hadapan Tuhan. Di surat Rasul Paulus kepada jemaat di Roma. Saudara-saudara, apakah yang akan kita katakan tentang Abraham, bapa leluhur kita? Sebab jika Abraham dibenarkan karena perbuatannya, maka ia mendapat alasan untuk bermegah, tetapi bukan di hadapan Allah. Sebab apa kata Kitab Suci? Abraham percaya kepada Tuhan, dan Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Kalau ada orang bekerja, upahnya diperhitungkan bukan sebagai hadiah, melainkan sebagai haknya. Tetapi kalau ada orang yang durhaka, imannya diperhitungkan menjadi kebenaran. Demikian juga Daud memuji bahagia orang yang dibenarkan Allah, bukan berdasarkan perbuatannya. Berbahagialah orang yang diampuni pelanggarannya dan dosa-dosa ditutupi. Berbahagialah orang yang kesalahannya tidak diperhitungkan Tuhan kepadanya. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Yang murni, pandang Tuhan segala daya karsa kami, yang kami Asrahkan bukan harta yang mewah dan bukan kata terangkai indah. Kami persembahkan dengan tulus hati kepadamu, Tuhan. Tuhan, dampingi kami serta tuntunlah niat umat-Mu. Kalau kami tak layak dan tiada pantas menjadi putra-Mu, kami tetap mencoba mengulurkan tangan kepada sesama. Bukan harta yang mewah dan bukan kata terangkai indah, kami persembahkan dengan tulus hati kepadamu, Tuhan. Tuhan, dampingi kami serta tuntunlah niat umat-Mu. Bapa, terimalah serta jadikanlah pujian bagi-Mu. Dalam segala daya karsa kami yang kami pasrahkan, bukan harta yang mewah dan bukan kata terangkai indah, Tuhan. Tuhan, dampingi kami serta tuntunlah niat umat-Mu. Mari kita nyanyikan lagu penutup Santo Yosef yang Menjaga, Madah Bakti 553. Santo Yosef yang menjaga keluarga Nazaret, kau biarlah Bunda Allah serta Yesus Penebus. Sudilah doakan kami pada Yesus Anak-Mu, dan lindungilah selalu kami sekeluarga di tengah mara bahaya. Beri kami harapan, teguhkanlah iman kami, agar jangan tersesat. Bapa Yosef, antar kami ke hadirat Yesus-Mu, agar kelak berbahagia serta-Mu selamanya. Pada saat ini, ibadah kita sudah selesai. Syukur kepada Allah, dan mohon maaf jika ada kekeliruan atau kekurangan di dalam kami menjalankan ibadah sore hari ini. Dan untuk saat ini, kami serahkan ke pembawa acara. Terima kasih. Mungkin tau pada nyampat mudi, gara yang teh ang mama malek bikin aja lah. Jadi pada saat iti pada tetap atas nama keluarga rumah tangga Atini nampe pernyataan maaf sepenuh hati ialah di pembatas pada gabungan pengasuh dan pelaksanaan katuluh. Jadi kami nampe dengan Presiden Tulu, Pura Kali Kumatang Aspa, dan Menteri Pertama Desa, tere ma katuluh pakai pada ini apa takam tau palas supaya takam berikutnya dan akhirnya kami nyarah timang tujuh panen ma kami sama. Terima kasih. Jadi iru sa pertama kami ngantuh ma katuluh supaya ada yang mudi apabila huan kuman. Dan hindra lagi kami ngantuh terima kasih atas kesempatan sa na'ami ma kami untuk menyampaikan hal-hal inun sa perlu natampe ku die, inun sa keluar ka mulut ku die, mungkin nanti niru akhirku beraturan, tapi amun kadang-kadang puang beraturan, mohon maaf. Dan aku pada ngantuh selamat kariwe. Selamat berkumpul, salam sejahtera ma takam katuluh. Puji syukur ma Tuhan Yang Maha Kuasa, sehingga pada kesempatan kariwe iti, kami mulai dari rintik, aku belum gugup aku nunggu. Bersiang anrau uran mehe, dan iti bersyukur ma takam katuluh, rupani anrau iti, artini kaiyuh cerah kesempatan iti. Terima kasih ma Tuhan Allah Ta'ala takam karena penyertaanni ma takam katuluh sehingga takam kaiyuh ikumpul kesempatan iti dalam keadaan sehat dan walafiat. Dan selanjutni, inun sa natampe ku dalam kesempatan iti hanye iru dalam rangka kegiatan acara iti dan selanjutnya die kami puang kaiyuh nyingkup ngumpul raerai die, kan pula keluarga pulaksanai katuluh kaiyuh hawi kesempatan iti untuk ngarawah kami hawuang kesempatan iti dan kami sekeluarga khususnya hawuang lewu iti, naan kamure inehni udi ye ere batelu, udi ye naan kamure inehni udi ye naan Ipira, Elvina dan Andriye sa manatap itu dan sa akan dilaksanakan iti hanye iru sa Elvina. Udi ye naan jua kadang-kadang mudi ma ati anak kami ya hinalu ada hijau. Artini rules kami baru saiti, baru batelu badime. Hanya badime bapitu kami hang lewu iti. Dan udi ye nere nama Yulan hang lewu hang hawa iru. Nah, niti Yulan ngan Rita. Ani ini. Iru kami sekeluarga hang lewu yang niti. Udi ye meningkat lagi. Artini dama yulat niti, narangan ini yulat. Ulu naan lagi pulaksanai kami ya. Nenek Ruhik ni, nenek Yulan Ruhik nganti, nenek kakek Yulan Nangga Ruhik. Jadi iru artini pulaksanai kami hang iti. Dan kami, hawang kesempatan iti pada naan. Artini pulaksanai kami sa puang muneng ha iti. Dan hawang kesempatan iti pada kaiyuh hawi, dan syukur dan terima kasih kami sabangat hante. Dan amun hingka aku, sa kaiyuh hawi, ya tuari kami atau pulaksanai kami, ya hi Amah Irma hingka Buntuk andri Irma. Iti here naan. Udi iye naan hi ineh pada kaiyuh hawi hingka Ringak beserta nantu. Iru hanen kaiyuh hawi. Terima kasih ma here. Udi iye hingka aku lagi, ya tuari kami. Da nien puang kaiyuh hawi, hi Amah Robert anri Ineh Robert. Ya, nien ri puang kaiyuh hawi. Ati here ha mudi, puang sa puang kaiyuh hawi. Here haut mudi, puang kaiyuh nyangkung panergeman takam iti. Dan here haut mudi, mudahan here selamat sampai tujuan. Udi iye hingka masih, hingka aku kala nien, ang sa tukang taku tarus yang banyak ni ru akit ku, hingka kala hien puang uleh pikir sana, tapi ini hawi yang itu, hanye nyandak here witu iring witu, ya urusan sisi jadi iru kita akin ku sisi ru ni ru, anak tata paling tueh. Dan meningkat lagi ialah hingka pulaksanai ate ku, sa kaiyuh hawi ialah iri ya Malianti. Persilakan, op lah. Ya, hanye tinggal ingat, besar andri tata kami sa ineh, darangan ni ru, dan dalam kondisi puang kape sehat, jadi puang kaiyuh hawi. Artini tata kami atau matueh ni ru. Udi iye here anak buah anak umpu ni lengkap, parasan. Ekat isa puang kaiyuh hawi, sa paling bungsu. Yari die ni beserta keluarga ni, dan hanye tugas wau aru, alah Mandau yaru. Puang kaiyuh hawi. Naan Helianti andri darangan ni, Amah Catherine, Ineh Catherine, udi iye Ineh Egrin andri Egrin, iru hanye, udi iye hi Lisani. Artini sa kaiyuh hawi hingka anak buah here tata ku paling tueh. Udi iye meningkat lagi ma tata ku sa katelu, pada kaiyuh hawi ti daup ku, ialah hi Amah Uyu, hanye ti hari ti berdomisili ha Palangkaraya. Beserta, ya jadi iti hi Amah Uyu atau Iburkin Mutus, artini daup ku, dan iti lawah muneng ha Muara Teweh, cuma pensiun iti here muneng ha Palangkaraya, dan tata ku, darangan ni, pada puang kape sehat, puang kaiyuh hawi, tapi hanye iti beserta anak ni Uyu hengau. Jadi terima kasih Amah Uyu kaiyuh hawi. Iru hingka jajaran pulaksanai ku. Udi iye hingka jajaran pulaksanai Ineh Begi, ekat isa puang kaiyuh hawi, itu lah. Ya. Amun hingka pulaksanai here Ineh Begi paling tueh, takam katuluh karasa katuluh, artini here ineh amah ni hal-hal sa naan. Tapi iti hi Amah Elga, artini anak buah, anak tuku hingka here Ineh Jod, Amah Jod, beserta anak umpu ni pada kaiyuh hawi hang kesempatan iti. Terima kasih ma here Amah Elga. Dan pada naan ni sesi ani ni, hanye ti raerai. Yusuf puang mudi hingka Kaltim yaru. Jadi ekat hanye sa kaiyuh hawi hang kesempatan iti, dan hanye ti pada artini pakai mape tangan kami hai hang lewu iti hengau kami. Terima kasih pada. Udi iye hingka pulaksanai hingka ani Ineh John, naan here Amah Tatar, Ineh Tatar hingka Hayaping hawi, atas kiran hingka keluarga besar kami. Dan selanjutni, inun sa perlu napaner takam die, ya tumang tuju jumpet papuru hawang acara iti, da kala yau kuhan inen, aku puang kaiyuh raerai, puang kaiyuh artini menyelenggara raerai, dan naun katuluh sa tantu ru ni iru leh pakai nampalus hengau ku, sehingga ulah gawi kia karaja hawang acara iti takam die tau berjalan andri lancar, berjalan andri maeh sesuai sa naharapkan kami. Dan kiraku iru leh sa perlu natampe daya kami, dan die tau hi, artini hi Amah Tum, artini sa nampalus acara iti die, nampalus papaneran takam iti die, ma awe tumang tuju jumpet papuru ni, mungkin hanye pada karasa, walaupun hanye muneng ha Kalikue yaru. Dia sinyal wani pada amau lah yaru, nak kau lah. Jadi iru, terima kasih. Aku manyarah ma hanye, ma untuk artini selanjutni. Dan die artini hanye manyarah ma pepire sa nantuh kuruh ni, iru leh pakai nampalus inun sa naheng takam hang wuang kesempatan iti. Hang karena inun sa ni napaner tumang tuju pada sameh kataru lah iru, tapi kataru lah, mudah-mudahan iti die. Dia nak kua ina ni hang hadir ya. Sika naan pada na anu ku, kuning ku iwada ya tatatuh kami iru, ya ma here termasuk kuanggap iru ulan madan rau kami. Jadi hang ina aku pada ya Amah Begi puang hala jua, ya anu, tangkur ladi panrun wakai die merau kami katuluh belum kia ni maranu talitik, maranu nelau kawan inun wadire mutapa, ati kan pulaksanai hawi pada, bu udi iye ina aku pangumpulan takam ina, namun menurut rasaku aku langsung ati ni, daripada takam ati ni sa ngulur waktu dan waktu talau ma kariwe. Jadi memang pangarasa kuang iru ya, hi Amah Begi, terjadi puang masalah sehingga tau nirau kami ewa ni awat. Da aku nah ini kan, kami tamu ini. Hang andrau ina hai masalah. Hai aku balik be hiru mas ini tamu maka betul takut. Wale be, ya, ku makai nyata kawan inun, hai iru, kawan pangikat wasi kundo. Aku jawab, dan aku hawi nien. Aku balik hiro. Uli inun, dan mere hawi ingkaya irunien. Puang iyuh atawa ere, budas. Nasan ringen, matan, tarete kere makai kawan, taruh piutu. Tatap itu, siro. Sina, kene kami, kere maiti. Ayo kabar. Aku na ku, hang tama, kabar ere na. Jaka iya hintek yari, masalah ere kuanggap ere na. Amun ere aku mula sertifikat hintek yari. Mai ku kerja lagi sa iyuh sa. Tapi walaupun iru sertifikat ternan, mungkin na angkira ku tumang tujuh ere salai. Salain ni ke. Nah dia, sudah sebab tu mak aku kosong. Jadi ya, inaku hanya rukul istilahni. Wangun ni ya, piawian tamu iti buat iyuh artini na anu bikin nani na bangkar piawian ini kiri kujuk-kujuk sampai itu budas. Oh iya. Jadi inaku keinginan dari lu aku sama puang karasa satu nanti puang hei aku sa masih gubuk kamang dekat inun hayar uhanin. Tadi setara tekere biar sa kawan masih kawan jatang ke inun tadi tikus. Mulai taruh pinoi dari ini. Biru satu semua. Jadi inaku iri tenek seri kujuk-kujuk. Inun kumain na. Wah, kata orang jua sarang bahai na babunge pa inun. Artini mawe sa kawan pibunge ini na ring ate dia. Sa tata piro seri wara mahin. Artini sabab piro, artini aku hang tau penunti isa, anu, kunaan, tata tueh, tambi yang bulan mata tau kami yang maheri, awat na maheri, yang pertama singkat waktu iti artini, nanti inun kabar here, iru wai, paner kaku. Selamat kariwe dan salam sejahtera ma takam katuluhan kesempatan kariwe. Aku puang hene bapaner, artini sebagaimana inun sa haut napaner daya ampun lewu irunien, aku membenarkan bahwa kami iti isa anak buah. Hubungan kami adalah panabulau. Daya amun puang hala penghitunganku kurang lebih 13 tahun anak here sa pangatueh narangan iya kami sa pangaiya sa numur wai. Jadi kami iti balalu mira anak buah, mira anak umpu. Nah, ha kurun waktu artini 13 tahun ni kurang lebih hiruni mira anak buah anak umpu. Inam kami, artini hubungan kami nah puang lebih puang kurang kakala ulun ipulaksanai. Segala kekurangan, misal andai berandai naan sa puang tangar hingka gunungan ineh amahni tetap pulaksanai tulun. Tidak lagi aku tabe ampun maaf. Dan banaina aku nyerah ma ere. Terima kasih. Amun uran pakarasa banjir, isa pakarasa bangkak tane. Jadi iru bujur. Lihat tadi musim kemarau. Nah. Jadi sa kami pakelotok sekat pakai iyuh kaya rong batuk. Sapeda motor. Ya, sapeda wai motor nih. Nah. Jadi aku pada mengucap terima kasih atas pihak seluruh keluarga, baik hingka ineh Bigi maupun hingka amah Bigi dan hingka isa ina, isa mauina. Menurut isa tau hadir bersama mendukung pelaksanaan Indonesia ngarap nih, nah, acara kita kerjain untuk ini. Mudah-mudahan doa takam katuluh tau terwujud di mai dan keluarga isa bentuk isa wau tau rukun rahayu. Kalau kita ada kurang lebih bisa kurang berkenan, maka ini Allah saya minta. Terima kasih. Selamat kembali. Penghargaan nama Peggy dan kepada keluarga besar nyiu memalar aku paner. Padahal sebenarnya itu aku kaya kan soal bapaner masa ina na. Amun itu aku na mau lain bangun jarak. Kaya ang sabi, pauwi amah, pauwi kakah. Nang dati, amun itu apuro, di kakahadi amaro, belakak. Kon generasi isang muka. Nah, tapi hang kesempatan ini dari ilaku aku, tinggal hari ini, terima kasih. Jadi, aku iti, pang ibabangun ina. Inun aku pang ibabangun ina? Daya merencana hang aku, melaksana hang aku, menanggung risiko segala sesuatu hang aku. Tapi walaupun kayak hal ini, aku masih kayak itu anak membaca. Usia boleh tua, tetapi semangat hidup jangan pudar. Nah, jadi semangat hidup perlu garis bawahi. Jadi terima kasih ma kesempatan ini. May na mantir. Aku andri hormat, aku mantir. Manu kaiti. Aru mantir, aru mantir, anu. Puang tau sa mantir sa mulai hajungkau. Bujur ko ikan. Mantir harus sampe nahu ulun manu. Puang tau hajungkau. Puang tau, anak. Berarti hanyu merendahkan diri dahulu. Puang tau. Jadi bapak aku cari ganda aku kasih ni meh. Apa kainan? Harus semangat kan? Iru bujur, aku cap jempol. Waduh, puang usah mantir. Nah, aku lagi penangkau. Harus put. Nah, terima kasih, mantir, haut sikup kumpul, maharung hang ruang mantir. Mun puang hala rengei ku, wulan 4 taun 2023 naan perkumpulan. Naan pakai hanyu hawi, tiwas hanyu pakai hawi. Nah, inun tumpang tuju, sunu pulawi perkumpulan hang tanggal 24 wulan 4 taun 2023, 29. Berarti hala informasi makunin. Iti parak. Pertama, pertanyaanku jujur pakai nakun. Dami pakai jujur, aku nyimuh. Masa kun nunggu paner. Dami aku naik nakun, sa ulun karwe. Inun maksud tujuan ina, berlanjut atau tidak? Kairu baku kakaknya. Dan itu ya, aneh-aneh saja me patut. Dami naun berlanjut, tunjukkanlah keberanian. Nah, dami naun puang, naun utang hante. Inun sabab utang? Yan nak ulun rama iti hang pagi takam pagi-pagi jadi. Iru kisah. Nah, dami ang banar iti bujur. Nah, kairu. Tumpang tuju ina. Uka me kelanjutan. Masa aku tu kasih tahu dulu kan. Sangai itu. Masa ini, kaiti. Di pa hanyu ini pamara aku pemikiran. Aku ba apa ngarta, bapak nu iru ni panan tene ranu. Ekat telung pulu ku pakasasi sino. Ekat iti haut paner tu asal. Dia mabagi. Jadi aku papanun nanti iti sa urasa. Nah, ekat pertama iru bujur walu, karena iru bau nu. Iru tuti. Nah, dami naun berlanjut. Pak, batur, datang. Kurang naik kasar iru. Oh, maka ini kalau kami hang baleng natat tunye. Ami nyawayan babu ngabiwe. Arti ni hawi. Lupan arti ni laku ambo baik nalat. Siung genta ilau ine punei raja banar. Palalu ambo baik na. Arti ni, ulah hampe dipersilahkan. Lu nepek batang mai nalang murung mai dingku, dipang kayu. Babat pakat silayan payu. Lalu arti dipersilahkan. Kami nepek pemain dan pani makan pemulagar liur. Dipang kayu mamai ma ruang ribu mungkin redon tua. Apa yang saya kita ini apa yang dapat sebenarnya? Keluarga rumah tangga, terima kasih. Pertama, ini sama gini sama mama. Arti, dan terima kasih untuk menyatakan, kami ingka haya kaya hubungan keluarga kita ini. Kaya ini aku andri here ineh, ini here sisida. Jadi kami andri here jadi ina, satu rehat. Jadi terima kasih. Kami hang putut banyang mirunin. Kami nyawayan babu ngabiwe. Kere nang tulungan nilai. Kere nang tulungan nilai. Daya uyu aku sahau kaya. Ibu ngepese. Laku aku muat surat. Laku nang rokoknya ini. Pakon tulis. Jadi, itu mereka mulanya ni. Sisa yang kasih. Jadi, iru sa kami ini. Kene mama aku, mama aku Erna. Ya, ini kita kamu nang ngapuk. Jadi, sisa akad ikrar. Hak eau. Amun sakali tau nang tamun gunung. Hidup mati di bawah burung aja tu tau. Baru aru eau naun. Inun tumpang tuju sinu panginaku nang hawe hante mamai ma ruang lewu tagarang pan tukat ammai wanawang suei. Inun puleng tuntut nang nanyung lewu tabi. Aru aku ibarat ngitung tetek tuan layu jurawan marau. Baru keluar nang aru. Ya nang bujur puak ni iti buat nang. Utak mama ku yaru bujur batakap ni. Baru nanti naun lagi. Inun lagi tumpang tuju inun kunilaku. Inun naun kami bakat-bakat sila yang bayu. Aru pada arti ni. Iya, kami harus banyak mirunin. Ajo amin sila apa nunggu? Amin tunuk apa matanggalan? Iru sa mau hiro. Baru iti nanti ati nun tumpang tuju sinu panilaku inun puleng tuntut nang nanyu lewu tali hampe rumah kamu untuk mamai ma ruang lewu. Hak kami ini, iya, ita sa kayong kabamalan ulutoy. Biar dia tu puluh orang harga taruh, ya mama, ulah hari daun ibak na tabari mangaku ini. Hang ina Palangka Raya, ati ina samping sabang, ina kampung tekau, kurang sadi rai. Aku tuan pakai yang natu bisa periksa, daya kami na. Aku ini isa kumpul, isa pulang. Daya inun? Pertama, pengaturan kekahatan panyandalapan. Jadi kami, jadi kalau aku kain satu cuma nolak. Tapi ya mama aru, dia hanyu ma itu, di rumahnya baru. Ayu, hanyu pakai dahulu kasuruh. Arti. Jadi, unre mayar, cukup panyandalapan, dulu selalu nanya, ma. Kalau nyamu telu, apa hari mau maulid, nanya nyamu, tidak nyamu. Hina berat, kata. Kalau hilu, hilu. Nah, dami eau na, amun da naan aku tama, kaiti. Katelupulu arti ni kan. Kuras na atei, kuras na. Biar ikan desu arti, ya nya, arti ni hinau ku arti itu. Tapi hanya dada mapet, bu mapet. Sarapa siap. Daya arti memperjuang pelaksanaan ini. Jadi, balalu kami na amun eau naun. Sa kubang tarik, sa duit tarik, arti. Dia buka, dami anu gini-gini kapala. Dami eau na pasinaan, paling tuntut, kira na anda tamat. Iti arti ni, pihak-pihak ini. Amin, ngomong mapantimau, sa kami na. Uang saikat kaiti. Takut ina pihak-pihak kanina. Kami ina, dagang tinga, layar aku. Arti iti, nanak na ate, hang sa ate. Dunia ini, iti, samula bujur-bujur, ati, lupa na, atei ku, bila indrai. Layu ku sa kuni ubuk. Lupa na, aru ku sa naing kami, hau. Makai panang Jawa, segala sunat tubuh. Atin hau tiga kantar ngambil katelang erai. Balalu, iru sa, amun saya unang cukup kayak ini, belum masih nampak tuntut kami. Dia kena ya, ialah, matan kisah dia, matan kita. Kita telang erai. Baru wayah. Ya, kawa wayah. Tapi, nun sa kawayah, kemana-mana masuk kawayah. Dan yang naun ha ratu, kabe, ratu, yang naun na. Ada sikat kayo. Tapi bro, ati, ito, seneng kami. Dia nya siap. Habe, dabar iko yan na. Amun danaan arti ini. Kami keluar, ami. Nang pelaksanaan ini kare. Ada arti nung sa panumangan. Malu babahe, taga mulut pulau arti ini. Penyangga rapat na untuk Tabak Kanilan. Jadi, maka bawa tatap sila yang kayu. Ya, arti, ratau kami. Amun dengan arti iru keluar, ma. Di pan ba itu na, amun na, ikat sini, kami lebuk mira. Jadi, terima kasih. Nah, nah, bau, mati. Nah, kelanjutan, penawaran dulu. Nah, kami cerita. Naun, payu kunang payu berujung hari, usah naun. Daya bana bisi kulit. Nah, ini usah kunang payu. Nah, kelanjutan na to. Nah, tapi yang naun sayo, yang punya dak, payu kunang payu berujung hari, ya. Nah, jadi biasa bapiu. Amun eau naun nang tamada keluar. Tapi demi anu samula payu pun aku berusuk. Uang napi. Uang napi kami. Nah, dari itu kami seperti ini, boleh. Kami mau menjajah. Nah, demi Allah datang, kami dah keluar. Kami yang senang. Nah, kami yang sebaik pun aku yang berusuk. Pak, ini apa? Jadi, terima kasih yang kayu. Takam mujur-mujur arti ini lah tu. Iti samula mujur kami, aku ina arti ini, ikat hati ini. Ikat hati ini. Kita dagang tengah darah yang aku, itu bukti ini mah. Aye. Aye. Takut ina lang, ikat yang pun mitos matu, takam miliar. Bujur. At ina, ang ruang na yung tagarampan na. Jadi, jadi ini yang maaf, kami kan tawari mangga kan hati ini anak aken sama mama. Sarang kesempatan ini, jadilah aku langsung ini, naun, nang palus. Jadi ini, ya, ini kemampuan kami. Jadi, amun ilay kakira nang waka kuman taksir nang ina mutuan ka nang malibang pagkakandun hayut. Ina sesuai ma pakat bulat sudah yang tayu, takam nang palus, takam. Dami. Sanggup? Siap. Nah, syukur, alhamdulillah. Hari jadi, hari tetap kami. Tapi sekaligus jawaban itu, puang, puang nyesal. Dan sekaligus menjawab siap. Nah, tuntutan, Pak, harian waktu. Oh, harian tau. Ini harian waktu. Nah, jadi amun kairu, ya, maka iru aku nerang dong mati itu ini. Dan here pada haut naluar bukti dan taru pada dengan jelas dan tegas pada here mengaku bahwa tolong paner sama bujur-bujur mat here dan iti untuk menyatakan here pada haut naluar bukti dan untuk selanjutnya takam langsung ma acara peminangan haut pukul 5 iti dan kami nyarah ma here paling itu pakai nyatatnya. Terima kasih. Surat peminangan nomor 75 GKSFGS garis miring TBK garis miring 9 garis miring 2023. Yang bertanda tangan di bawah ini, nama Bektun Lanjang. Tempat tanggal lahir, Sarimbuah, 12 Desember 1960. Alamat, Sarimbuah. Selanjutnya disebut sebagai pihak pertama. 2, nama Elkodemus. Tempat tanggal lahir, Lenggang, 2 Juli 1965. Alamat, Jalan TH Ahim nomor 41, RT 5, RW 1, Tabak Kanilan. Selanjutnya disebut sebagai pihak kedua. Bahwa hari ini Jumat, tanggal 20 bulan 10 tahun 2023, telah terjadi kesepakatan antara kedua belah pihak, bahwa pihak pertama telah meminang anak pihak kedua, nama Elvina Sintani, untuk menjadi istri anak pihak pertama, Desto. Pihak pertama memberi tanda bukti peminangan kepada pihak kedua sebagai berikut. 1. Seperangkat alat make up. 2. Seperangkat alat mandi. 3. Seperangkat pakaian dalam. 4. Satu pasang sepatu dan tas. Saya tidak baca sanksi-sanksi karena Desto dan Vina sudah melangsungkan pernikahan. Jadi dibuat di Tabak Kanilan pada tanggal 20 Oktober 2023. Tanda tangan orang tua ahli waris, pihak pertama laki-laki Beton Lanjam, pihak perempuan Elkodemus. Tanda tangan para saksi, saksi pihak laki-laki Edi Suhaidi Ong, saksi pihak perempuan John Herman. Mengetahui, membenarkan, Ketua Stasi Elizabeth. Ini yang bisa saya sampaikan dan sekarang kita lanjutkan dengan penandatanganan. Yang kedua, pihak perempuan Elkodemus. Di belakang silau. Kita lanjutkan tanda tangan para saksi. Saksi pihak laki-laki, Edi Suhaidi Ong, Bapak Anton. Mengetahui, membenarkan, Ketua Stasi Elizabeth, saya sendiri. Ada dokumentasinya, Pak? Ada di sini, ada. Dari tadi, dari tadi. Dari kemarin. Dari kemarin. Dari siang tadi kami sudah di sini. Robi. Ya. Sudah mampang. Ibu geser dulu, Ibu. Ya. Oke, ya, ya. Lagi satu. Satu. Tiga. Dua. Tiga. Angkat. Ya, mantap. Satu, dua, tiga, turun. Angkat lagi. Ya. Angkat yang tinggi. Ya, sampai ketek lagi. Ya. Salaman dulu. Anak bapak. Salaman dulu. Langsung kabur. Ibo, malimang. Ay, ibo, malimang. Ibo, malimang. Apa yang pihak mama kami aman jadi naan lagi penakuan ke here. Nail. Jadi hal laka penakuan iti rekenan kapihuat nanti takam kapal superena awat nu pengayungan nangke iri deh hanya haut naisi iri kali lagi sesiri. Gitu. Apa tanggal taun napalus, kira aku mengenai surat langsung materai 41, betul. Iya. Kami penyantak nih. Plus ini nyantak buat hanyu, ini buat iru. Wah, rekor dia lagi ya, dia bilang mati aja re. Kesempatan iti takam iti nakuhan malupui. Enggui mutulan kuntulan, be keluarga. Nah, jadi mawe tumang tuju takam sameh karengei, ha ni naan lagi. Here segar na bayar. Nah, jadi takam belum hang hukum adat iti. Kalau arwah paling bukit niya, kami rapor butuk niya, takam hang adat niya, ada muneng hang Indonesia, ma luar. Nah, jadi takam naan adat. Nah, jadi adat iti sesuai dengan keluarga, jadi here makai adat takam Maanyan. Nah, jadi hang kasampatan iti inaku, aku pada miahi haut ni. Di Desto iti kami marsok terus, buat hari-hari nang kaki kihi bangun. Demi hal tiba di ti gunung. Nah, jadi inaku hang kasampatan iti kalau yang kami in kaya mama peri naan lagi, sama tagi siti. Nah, jadi kami mantir epat pangulu isa iti ekat ulah iti mah. Nagis mahi ulun mau tangan di kampung. Ekat dari ditugas, apa boleh buat. Nah, jadi inaku kami mutus iti, inaku puang sekira ku sa istilah ni imam iru ngarang ni. Jadi hang kasampatan iti kapihuan takam, kami wara inun sa sagar na bayar die. Bang paksa kami terima laku, istilah kaagungan ri dulu. Nah, jadi kaagungan mantir iti re jatuh 140.000 rupiah. Nah, 120 ingka pihak upu, 120 ingka pihak wawei. Aku dia lawan takam dusun mah, panikang raap. Panikang raap. Pagkang panik. Hale, hilang dari ati, kakalahin ku pada aman pa. Amun haut kaagungan mantir. Ari, amun haut, kami membahas sa sagar na bayar, saya na. Amun naun hakun ni. Nah, jadi udi iri nang kasaluruhan aina 120.000 rupiah. Tajau tuan kala sakir, udi tipak pisis giling pinang, sakudite, sangkulukung, sapak irek, jamak bea. Udi kabanaran, lanyung ume petan gantung, rumah pingan tukat, tirung kamat, niui sapapak, agung panatai pangantin, pangaku anak, palangkahan, pangadiwai, tutup uban, hukum banyang, hukum udi hie sa 17 naan sapuhirang. Nah, jadi iru sangat hukum na bayar na nauli. Nah, jadi hang kasampatan iti kami mantir lagi nunti, terutama ingka pihak upu. Nah, kami mantir lagi nunti ingka pihak upu. Inun kan naun hakun bayar. Kalau yang ulun ni usik haruk karu. Tahu saka be. Nah, jadi saka miti mai masalah, tapi nanam ni be pangsaku lagi sa manami sa mahi manaw. Ekat laku sa gay. Nah. Pakatarung siya ko. Oh, pakatarung. Jadi ayo. Lalu kamu mengenal ang pemenang kepada Inun aku tadi masalah petani pakai rontok pakai kebo tahu supaya Aku dia terbayar. Sanggar kemudian berlalu, sanggar jangan taruh jadi pasangan anak. Ulun matai da pihak upu runi en, bukan manyarah masanggar takapna here, senan kajayaan en ngan kasaktian here antara ulun bahum naun masanggar karau jangan mina. Nah, jadi hang kasampatan iti kami laku karawah ka here tumet. Masuk. Iya, ibu nyuruh. Kami puang uti na ma puang ba adat, ane. Jadi na tuang adat tina. Ari, ari na ku te, jadi na tuang adat. Nun sepangat rang kotak, Eri. Nanam. Iya, Eri. Bangun, bangun ngau. Witu bangun ngau. Witu nenang melu. Witu nenang melu. Oke, Eri. Inun kemana? Rio Teleu. Ya, aman, aman, aman. Esok ada apa buat kurwa, aneh. Janjo, kamu salah murut. Aneh, aku menyapa anak kayu, suruh-suruh era itu. Bangun, anak kayu. Ina aku sabujur. Jari ina aku, pelas nai, aku laku, sudah nyoba kui kiting terus, jari. Ini, angkat dulu. Kuit. Kami sapa haut sanggup kuit iru. Berarti sama mak ni masih bersemayam, ngomong. Kayak itu. Berarti artian dulu takam lanjut, ya, dulu. Ini. Kami, ada ino, sariang itu, untuk kapan. Mumpun podong, desole mangoer goa, nulakai ayah. Aneh, luan aku kami iru nganggu bedas. Mumpun podong, ngosi juji, desole mangku mepangkuang. Tabe ampun pore misi tutu dermaga naan balai ruang. Kamu lah. Asli. Dalam kita itu hangelak, ngidam ku pada. Kuno ku iri kandal seketika sen, namun sadar katuin, mai pada, ina ama, anu? Ina sambil sabujur, ina aku niat iwara artian ru. Kami hang ina memang tabagi. Malem ina, anrau ina, dia arunaan pasukan kami na, atau kalian, iri pada meluncur niati, termasuk komandan kami pada. Jari hang ina, bu komandan dua, agak betul. Memang komandan pertama takam hari lagi perjalanan aneh. Ya. Kami santai, pernah. Amun komandan ku pertama, anu tabuan, dinungku. Ina sa tamam, kami amu balabuh ku na. Kami hawi lagi, tanggal karaw ka na. Kami hawi teka karaw, unang ang tabak kanila. Ini kawan ragang kaya, masampur ang kuya kakaw. Ayo sambut Andre tepuk tangan. Iya, apa? Lebih kan ada. Ada ama, atu ina, anu, sa Dede, tenga ini Raja Rama, isi tenga ni Raja Dede. Akhirnya tekor pada. Tapi pangapa nih, dia, walaupun tekornya, inun, nyanyi, inun, hari ada inun ru, tepuk tangan ere. Ikam ku pagagoyo, na, sa nai ku yati. Nami tepuk tangan ere. Ekat, terima kasih untuk tepuk tangan ni ru. Ekat ni, amun sakulit erang malem tepuk tangan, erang malem pada kami kisah, sanggup pada. Tapi pada sameh menjadi, naun tepuk tangan erang malem, kami erang malem pada kisah. Iya, mana? Berjanji. Ya. Ini sikap kamu tiba lama, coba lihat ini. Ada ya, nih. Kami tekan sambil masuk, aneh tekan. Ada sialah jual obat di tahina. Ayo, ngaku ma pelas nai, kami pada, ayo, mau masuk, nah, itulah. Menuju pokok utama ya. Oda doge, oda doge, oda doge, no somebody tindi. Ay, oda ga muriande, manguli ke palai roa. Anu, langsung paluk merumen, bujur ini kami tu. Ekat hang ina, sebelum artian ru, kami maju ma arah hiru, kati nung kati. Maka tau, sebelum juwe si ina ekat kami kupu. Kami pada perlu, harus naan pendamping pada. Model yang malem ina hanyu pada anak nanyu, perlu naan pendamping pada. Jari harus pendamping kami, here we. Hei, pakai nengau kami ina. Jari untuk here we, silakan naun nabuh riak atawa yun, penting naun bagabung na kami isa ina. Aku na din. Oh, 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 yeah. Para jajan sa kuliah, para tinasa dan bulan. Mija kami babalai nata, jaro talai na. Sa jumpa basurah aneh. Yalah takarunia hampe ati riak takam haut ari, maka haut hampe takam haut hampe balai ruang ina. Jari ha aku langsung aneh katu. Ha inun sa tutu pinukia kami ari aneh. Inun tutu pinukia kami, dia inun rengei takam teka yaru nien. Wawa here haut malu kuan agung gadrak aneh. Here nerau takam. Jari ha kembali lagi bu inun sa tugas takam ma ina. Sehingga here nerau takam aneh. Ekat kaina pelas nai. Bujur no nerau ekat ni kami ituti kita tumet leut. Elang dia naan here sa pakai bawa kiri, dia pakai menjawab pak kami tumet leut kami na inun tugas kami ni. Ina aku langsung tumet leut teka muna depan. Aku sama tarong nang pada mamantirat. Inon latu tempinuk ya kami suling ibu lihat. Ya, terima kasih pada mahi itu, pada menjawab inun saat natu ti takam. Ari pelaksana iba jam ni nahut. Jadi nunggu aja hanya maharuk, harubik. Oh, baju kong tahu nang kayet. Ya kan harubik. Tapi aku paham juga, harubik pasti naan maksud dan tujuan, ya. Inun, ya. Inun sa kari aku kai mau hiu sih, nah. Iya, iya. Oke, pada kulik ni makasiat ni pada. Jelas, pada. Kalau ni pajalan ni, ada si kulik kalau ni dulu aman kuah kita. Ya, inaku. Dami siya ni puang bujur, ha inun sinantara. Bati hari masih di puso, memang kami. Dan latu pada dasar artian ru, ya pasti dengan ramah bujang hati ini anak sama Elvina. Ekat ni mabelas nai tenang nu kami narime tu tugas iru. Amun dia manguntara nanti lawan narime tu. Ekat yang ina, ya, ekat jod kami wadian sopan dalam satu, apalagi kami masih bias payu ina. Istilah ru lagi kabiak, leh aneh tenggolok. Hene kawan tatuaan ina, kawan inun ru. Matueh aneh, wajib takam harus tabe. Walaupun takam iri, kisah takam kehimat, ina irulah. Itu takam ekat usaha takam ina. Jari, inaku santabe kami minta husir ya. Iya, iya, iya. Baji pantai sau, ono kapeng na pamukoi ruci, tabe ayam de pani mambula. Ita iti kanyang naun erang balai natat, sansadete erang caro talanyaan. Manguntara manguntilau putiri burung jue, sing santang bidadari, malawen amas rebulau, semayang buat putih. Punya erang pulang parei, inyampuran anti temu. Kami manguntara di pangantin wawei, kasini en pangantin upu. Ngasala di de sore manguer ue, nu lakai ayang luik ku ngelo anak burung jue. Are maka, are, maksudnya, nana usah, wajib, kami inyuh pada ringi-ringi, inyuh pelaksanain. Lelang pada nelit ibe, maksudnya, takam, kaya pada kakaringan, saya ni pada nanu gitu, saya nelit ibe. Are maka, lelang buah mate epat, pada mika. Ayo, maksudnya mate epat, dari kacamata ni. Gitu. Ya, aku menyapa ina takut sa aku gulau-gulau, emang betul bersama yang sekali ini. Ina sa baju hitam, ina orang yang baju hitam, apakah ini bisa bahasa Maanyan? Tau budas, inun, amun kairu, berarti sameh itu bahasa, kairu. Amun saya di tau budas. Jari inaku, ma anak nanyu, aku dilaku pada di rumah. Itu anak nanyu ini. Sana tau baju. Hanya maka kami. Mari. Pag apa? Memang, dinong niya di diri. Ekat ni sawat. Iri nyut-nyut, ari. Itu ina. Ari karasa nyut-nyut. Terus mau aku lumas, penyempuk beli waktu udah setelah. Ari ini, maksudku sih, pameda, ikut sa upu sampai upu, babur, pameda. Dia kata halapan tak? Sa maksudku, ayan ini. Abe, haut sa. Haut, ya. Sampung lawah ni. Kalawit ni andrau, naan sa nyut-nyut hawang dada yan, atawa jantung, hang paparutan. Naan sa nyut-nyut atawa, abe, dugdak bida ang taruangon yati. Naan sa. Naan, are, anu ni. Are, bangun ni. Kuak sa uyo, takam. Antara amun sa ni naan dugdak di tau. Kabe, sa maksud ni. Naan nyut-nyut. Bujur, bujur. Amun yang di jantung badannya tambah ke bujur. Dari ruangnya masih pada ngiri. Masih belum, belum. Berarti yang badannya berarti sesuatu yang wajar. Gitu. Mahi model sesuatu nyut-nyut sa berbeda tu. Aneh. Jari, walaupun kanu lain dengan anak nanyu, kawe, amun sudah batatai, nah. Itu, ya, karasa aku memang teka lawit, nah. Tau pakai talenta, ada bisa, tau sa. Rewu-rewu, tamam tu konsep ni. Kawe, sudah batatai ini. Iya, kuli, kasihan tu. Setuju, puang. Inaku, sudah batatai ini. Puang masalah, etik sa ada marung, kami sa marung, ayo, sah arti-arti. Nih, kamu batatai ini, berarti puang masalah dia, ayo, menentukan. Iya, iya tahu apa. Kira kok ya. Kira kok banget mani, ini. Hanya enak, sunah batatai. Puang kare, semua boleh diri, aduhai, minum dulu, bedah. Kiri, aku sebenarnya pakai kacamata laki-laki, bedah. Jadi, aku memang pengalamin, yang mahi. Paksa mahi. Mahi sa maksud ni nyut-nyut berlebihan, aneh. Kawe, puas, ya, bilang surang. Sarite, di no main. Lawan pada, adik, apa? Oke. Oke. Adik, ini pas mau tahu kairu, tapi pas aku kulit. Aku langsung nuti nginalang wawe inun iru, baju maintem, minate teka dinung nelang hawi ri tenen. Apakah iti sa wawe naantane ite kapenaan andrau ine, sampe takam menghadapi hujan inun iru, hujan panas iri nen. Apakah ina sa naantane itu, memang nanti atai. Kalau tahu baik, sini. Datang ke hanya baik, kemudian kamu tempat guru lain. Itu kan kamu tempat ini. Nah, iti narapan maksud pengantin. Hanya puang bakacamata, maksud puang bakacamata ni manu calon. Ye, iru sa maksud ni iru. Ini puang bakacamata, jari lain ina ne. Walaupun sadua balang, lain ina. Tapi tenek, sa kami na segitiga emas kami na. Jadi inun, kami pakai ngantara hanyu, inun anak hanyu pakai sa pelaku ini, istilah, bu aru here mantir pakai mutus nikah. Here maka ngira-ngira ayat ti lagi. Yang untuk menjadi ini. Jadi silakan naun berjabat tangan. Ini adalah, wah, ya itu harus dapat kasih paham. Jadi aku, Mak, anak hanyu, silakan mulai barung lagi. Ini, oh, yang baju hitam ini terpaksa kami ini mantai ni lah. Kita kena. Aku sini tuh, kenalan tuh, malam iru. Aku sampai egois pada. Kalau amun hanyu tahu, malam ini, malam mulai, Pak. Langsung. Hanya kemarin mah, ya, digital. Oh, hereruhi. Enggak pada masuk pribumi lah ya. Bisa. Oh, iya, terasa. Kalau pakai harus. Hanyu masih kuliah? Kuliah, jurusan inun? Teknik sipil. Konsultan jadi dia. Hanyu hukum? Oh, iya, aku hukum. Pakai hukum ni aku. Ya, ada pakai hukum ni. Kaya aku nanti, kata agama Kristen, ada sampe bedua, sampe tapina, bujur si erang, ada sampe bedua. Nyata doa, jauhkan diri iblis dari depan diri. Makanya. Bilang bujur. Ada yang tahu dalam diri. Jujur, sa kartu, ini yang bisa menyatakan. Ya. Kalau dia sekarang, Ani. Yang rami, ulun sama. Iya, iya. Raisa. Iya. Raita. Mulai, mulai ni. Ayo, omongan Indonesia lah. Ngaran ku, ngaran ku. Tidak penduduk nanti. Yang penting kedua dari nama yang belum ini tahun itu mana? Profesi. Profesi. Profesi huni teknik sipil. Selain itu. Selain itu, anu? Luar detail itu, no? Spesial ini. Cek, katek. Ari saya panari. Saya panari, ari saya tidak tahu. Ini dari ibu kita anak-anak ya. Sorry lah, ada musibah. Datang pun ada apa? Ya. Tidak mau hanya. Tidak amplop. Ini nanti sini. Dengan dia aku kena. Pertemuan ini jadi kenangan ku simpan rapi di dalam hati. Tau siya na, mahi, mahi. Main pakai kacamata. Main pakai kacamata. Kurang. Ari kurang, amun sa kurang. Anu. Suba hanyu tau na pandangan ni, hanyu sa kira-kira ini. Wah, ani. Tau doang kita, anu? Ya. Hanyu amun sudah itu, betul ini, anu? Tau naan perasaan ini, anu? Ya mungkin sinyal ni agak lawit, anu. Kami, ini lain, ini. Dasar panggil gitu lah. Kalau kita kurang, kita peminta, kurang, kurang. Ya. Kalau kurang tuti, anu, hanyu mau masih kami ani lain, anu, aray dulu. Aku dulu nanti, nama anak kami dulu. Inun sa, hei, tolong. Harus pengulangan ya. Berjabat tangan. Iya. Mas saya belum lagi, tapi kami tak lagi. 16 tahun. Seumuran dengan kami. Iya. Cek, cek. Aku orang masih balita. Belum dibimbing buat rumah tangga. Sengeng inun amun hanyu ngampudi, mamihen ma panari. Tu hanyu ngarengei, udi iru, ada hanyu siara preman, bu hari, tak, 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 maka ulah men, jadi orang preman, bujur, santai, iru ma panari, inun hang yari, giling, giling, kalau hanyu pada giling, giling, hanyu sari pada kacang pinggang, pegaman. Nasa. Nasa. Nice. Karena kita dikirimkan Tuhan untuk membahagiakan aku. Kita. Ini apa visi itu? Kasih Reza. Berarti sebagai aku. Iya. Bukan ini tabe ini. Ayo aku dulu. Kamera. Iya. Jalan-jalan mau dulu, jangan lupa membeli sepatu. Ini satu belum ngetek dengan. Jalan-jalan ke Kota Baru, jangan lupa membeli sepatu. Aku tahu kita baru bertemu, semoga nanti dapat nomor WA-mu. Are, kuman tau sehat. Jadi, oke, aku. Jadi aku langsung nanti ya. Iya, apalagi ini. Aku dibayar tambah ya, kami kuliah, usah takut. Jadi aku langsung nanti ya. Hari Jumat, pertemuan ini jadi kenangan, 1000 tahun tetap kuingat. Dayak rumang kaning ngalem ulun layu. Untuk sa terakhir ina mungkin sesuatu sa berbeda. Amun sa ruru ni Endru selalu dihadapkan ma anak hi sang budur erai. Untuk sa terakhir ina ya, kepada kalian pada sa paling beda. Hanyu mengistimewakan segala sesuatuni, tentu pada hanyu mempersiapkan untuk anrau istimewa ataupun malem istimewa malem ina. Aku menitipkan dulu, namani Papai Bahai ngan Lining Ngelur, salah satu bintang, ulun yang berbahagia. Ateni marasa istimewa, sagala sasuatu napersiapkan. Kami umpak ma piduru marunsai papai bahai. Hi linga wulan layu, naun memang hari tiap anrau pada hanye tentu terlihat biasa-biasa saja. Namun malem iti hanye sangat istimewa. Inaku napersiapkan sagala sasuatuni, numpan pada salalu pada hanye, hanye munai ulun sa istimewa pada hang ate. Iraku, dengan hitungan satu, dua, tiga, takam jarawang kakan dalam tanda petik nur sahayani natarik tiap banyak pasang mata yang memandang. Aku pada artini sari sahayani ataupun layu sebelum berkembang. Ya, kakaknya. Mulai aku tanpa lama-lama, ialah Piremro. Silakan balik ngadap jero. Wah. Are. Apabila haus, ami tele-tele nakuan. Mempersiapkan dengan sedemikian rupa hati, mengistimewakan untuk malam yang pada malam ini, satu-satuni hanye pada sangat berbahagia dan malam yang istimewa. Nah, yang berbahagia yang ada padanya, apakah yang memang acara, pada artinya rela pada makhluk medis, sampai kepada Indonesia, sampai ke malam ini. Apakah itu memang ada yang maksudnya ini? Hanye tuu. Hanye nempel semen, udah pakai tenaga dalam. Oke. Hanye tuu, memang itu antara Indonesia. Lalu ayo. Hang hadapan hanyu naan ulun gagah perkasa dan jantan. Apakah memang ina hanyu mengistimewakan segala sesuatuni? Hamen ma lupir? Apakah ini? Hamen apa? Udah, senang jodoh, malengan non Rena. Cara halus. Kebayang lengan dia. Yang ini pakai tenaga dalam. Hanye tuu, ini. Hari, dami aku gebek-gebek, hanye akan menghilangkan rindu non Rena. Kiri, berlalu, amun kayak dia, dami hanye riet dia ulurkan tangan kawanmu dan berbalik bawa hanye, berbalik ma piduru marunsai papai bahai. Nah, saya yang berucap hanye pada dalam hati, terima kasih Tuhan, Engkau telah mengirimkan seorang lelaki yang baik hati. Pelaksanaan, apabila hanyu memang erang ulun lelaki yang baik hati, silakan hanyu melangkah dengan pasti. Tindak menghadapi ini dari Happy End Game. Raih jari jemarini dan berbalik ma piduru marunsai papai bahai. Silakan. Ya, silakan dari Happy End Game, hanyu mengulurkan tangan, raih jari jemarini dan ayak ini berputar menghadap piduru marunsai papai bahai. Terserah inun naan hang piaru, inun naan hang piati, same. Yang penting kami agak apa-apa. Aduh, ini bersunting yang pertama. Terakhir, jangan kau tolak aku, aku, aku. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Tepuk tangan yang meriah. Oke. Nah, mulai melaksanakan aku sebagai baper. Amun nangiti, kamu ngadap inaku sampai amat ke Gunung Remunan Meriwata. Hang iti aku mengundang keluarga kedua belah pihak, teka upu maupun wawei silakan mendampingi. Die takam naan pada prosesi, udi iru die takam same-same ngalih dengan telu kali, nanti takam same-same ngangkat doa sinta takam, ngampi sampai doa sinta takam ma Alatala yeru. Hatini inun harapan ma anak tukui ataupun pelaksana yang akan takam. Kami mengundang lagi keluarga besar teka upu maupun wawei silakan mendampingi ina. Takam same-same hadap Gunung Perak ini. Itu takam bara ini adalah puncak acara ini malam ini. Ya, kami persilakan kepada Mas Muat Ruang Balai. Sekarang pepet panjura, semanjura, pepet nang jura-jura nang lihat. Tuhan yang kurang kami tadi kita menjelang yang kurang kami yang terbiasa. Dan ringit deh, ini punya ini tari yang saya ikut teman lele. Tuhan Tuhan tadi dari kamang di rumah yang kita tunggal. Pakai burge mah, buat tangkenya kawan kita. Buat kata Tuhan, Tuhan tak berkata. Boleh deo ke batang ngono, gondrong ro jadi era. Langkah muda, langkah muda, gua balok ke tukang kupis. Mudah-mudahan sikam dua gua jaga salah-salah. Pinarungku Tuhan Yesus. Inaku hadapan sakit ina, mungkin pada hiye ka sa ma anak tante, hatini die na napi di Gunung Perak ini, hatini wujud sukacita pada, apabila teka upu maupun wawei keluarga ni, die kasanang alam Tuhan. Kami persilakan ma mambe panai. Nang kira? Yes. Terima kasih. Kami juga keluarga besar kedua belah pihak mempelai iti, ma khususni ma sanggar, haut melaksanakan perkawinan adat kawe iti, juga dengan andrau ini, ini sampai tadi. Dan terima kasih juga kepada semua teman-teman, Bapak Ibu yang sudah hadir untuk menyaksikan acara ini dari tadi sampai sekarang. Dan tadi sudah disampaikan daya balian, semoga kedua mempelai anak kami iti tau rezeki ni seperti air yang mengalir. Dan kesehatan ni selalu dijaga oleh Yang Maha Kuasa. Terima kasih, aku kembali sanggar untuk pembawa acara ini. Terima kasih. Baik, terima kasih. Hunien aku teka keluarga, na lengan here. Baik, hatini napindri inaku Gunung Perak ina memang wujud ucapan syukur ma Tuhan Yesus Tuhan, Tuhan Alatala, jari hatini die inun here rueh itati haut sampai ngadap inamuan welum intamuan jari. Hatini takut na nahlang nali takam kami sampai nimpuk hatini. Ngaku ampe doa sinta takam ma Tuhan, Tuhan Alatala. Nah, jari, nah, kita kerja sampai Lipat-lipat daun mawus, asitraan ni mai pak. Iru kain bayar utang otus, maya tengah sama. Nyata odak desa lemang ngetai sau limpok kena Gunung Perak. Mura gantata. Kiraku proses. Oke. Akai, ari, ari. Doa sinta kami ente teka puncak Gunung Perak, kemudian kami mute hatini sebagai pondasi namrai namuan welum, wuka menyerah teka pusuk telu ni iru, pakai pondasi namrai namuan welum, teka pusuk Gunung Perak, kemudian kami mute hatini ina pada katuluh doa sinta, hatini katuluh doa dan harapan tetap katuluh, nek. Nah, hatini welum, kemudian perwakilan kawan mangkir. Ya, oleh balik lagi, namun tetapi iti adalah nilai ini takam pada sameh-sameh melalui hukum kesan adat. Ya, iya, sama-sama. Baik, untuk terakhir, ya, sabujurni haut selesai satu tugas kami suruh di bulian riak merongan. Sebelum kami paling papan paling ataupun pamit undur diri, ina aku takam mencoba dulu membulatkan tekad nangrai, namun wenok kami amin atraksikan wadian bulat nangrai. Tidak ada kata yang paling indah menurut pelaksanai. Artinya selamat menempuh hidup yang baru. Mudah-mudahan ini pun menjadi rencana segalanya tercapai pelaksanai. Baik, terima kasih, Pak Pindur Murame Babai Bahai. Arti ini kami Sanggar Kau Janang, pamit undur diri. Ina kuliah dengan tugas kami pada tahun selesai. Mohon diri. Di Runien takam sameh kadinu, takam sameh menyaksikan puang gampang-gampang antara kurang juer, rueh jam kurang seperempat, rueh jam, gitu. Ya, takam rueh jam ini. Nah, jadi yang kesempatan taati, aku mahi alasan lagi, di puang na bayar. Dia permintaan naun iti, takam haut sameh kadinu, nantara ada, ya, here, Sanggar Karau Janang Runien. Kadini kami yang kuhan nien, kami mampir ko ben kesaktian kami, kejayaan kami. Ikat takam menyala. Lo iti apa here? Dan pada sesuai pada ahli kebahumen. Nah, jadi kalau yang kuhan nien, mahi kesempatan, mahi waktu lagi, mentuan apa ya, ina aku itu mahi istilahnya. Nah, jadi kami laku hingka purus wali pamatang asbah, tau kumpul, takam ne unang palus. Anu pelunasan hukum adat di dia. Supaya anak-anak, walaupun menghibur ya, Sanggar Runien, lepas akhirat mate. Terima kasih. Inilah tempat seluruh ini. Ayo, mantir, bro, angkat. Amun bujur, naun mantir. Ang Indri. Ini masih mungkin mantir, naun. Tali, ya, mantir. Siapa? Tali. Ayo, ina ma pangantin upu. Hari ini kita foto, Pak. Naun pangantin wawei. Oh ya, iti la perwakilan. Anu, sa pangantin upu, antara anu perwakilan, suruh. Hawe, anak nantu, anak umpu, pangantin upu iti. Indri, amun bujur. Aru, ayo aja. Indri aja. Aru nantu, Indri, miyati. Iti ngapikiran mate. Hawe ladi ini. Ladi ini itu baju seragam si ladi ini. Kabur lagi. Takam ngan re, apa yang kayungan, hanya lagi mari. Oh, kita boleh tarik lagi. Titik 10/2023. Pada hari ini, Jumat, tanggal 20 bulan 10 tahun 2023, kami masing-masing yang bertanda tangan di bawah ini, nama laki-laki Desto, tempat dan tanggal lahir Tabak Kanilan, 14 Desember 1992. Agama Katolik, alamat Jalan Sarunai, RT 02, RW 01, Desa Tabak Kanilan, Kecamatan Gunung Bintang Awai, Kabupaten Barito Selatan. Nama perempuan Elvina Sintani, tempat dan tanggal lahir Tabak Kanilan, 24 April 1999. Agama Katolik, alamat Jalan T.H. Ahim nomor 41, RT 05, RW 01, Desa Tabak Kanilan, Kecamatan Gunung Bintang Awai, Kabupaten Barito Selatan. Atas permintaan kami berdua, serta disetujui oleh orang tua wali atau ahli waris kami masing-masing, dinikahkan dengan memenuhi hukum adat Dayak Maanyan yang dilaksanakan oleh Mantir Adat Desa Tabak Kanilan berdasarkan peraturan Kedemangan Kecamatan Gunung Bintang Awai yang berlaku dengan ketentuan sebagai berikut. Hari, siap dibayar. Hari, sebenarnya pihak laki-laki kepada pihak perempuan. Bayar. Haut. Selanjutnya, tajau tuak galas sangker 6 kiping, 60.000 rupiah dibayar oleh pihak laki-laki kepada Mantir Adat. Haut, tadi ada bayar. Haut, kata sameh-sameh hari ini. Tipak pisis giling pinang sangku dite sangku lungkung sapak iwek jamak weah. 12 kiping, 120.000 rupiah dibayar oleh semua pihak kepada Mantir Adat. Masing-masing 60.000 rupiah. Ulas sangkilat 6 kiping, 60.000 rupiah dibayar oleh pihak laki-laki kepada pihak perempuan. Lumah panampingan tukat 6 kiping, 60.000 rupiah dibayar oleh pihak laki-laki kepada pihak perempuan. Rinong gamat niu sampapak dua kiping Rp20.000 dibayar oleh pihak laki-laki kepada pihak perempuan. Agung panantai pangantin telu kiping 30.000 rupiah dibayar oleh kedua belah pihak kepada Mantir Adat. Masing-masing 15.000 rupiah. Pangaku anak senilai enam keping 60.000 rupiah dibayar oleh pihak laki-laki atau perempuan kepada anak yang terdahulu. Jadi, nanti pihak wawei bayar pangaku anak. Pelangkahan dibayar oleh adik mempelai kepada kakak yang belum menikah, 60.000 rupiah. Nah, iru salah satu hukum haut nabayar here. Ya, bayar tentang pidaan hukum, hukum adat. Jadi, salah satu dalam hukum haut nabayar here. Nah, jadi hinati takam masuk hukum parjanjian-parjanjian. Nah, perjanjian iti nabasa daya here rueh, dan here rueh kami laku diri mambasa. Satu, bahwa saya Desto mengambil seorang perempuan bernama Elvina Sintani untuk menjadi istri saya, karena saya mencintai serta bersedia dan sanggup memelihara dia baik dalam suka maupun duka dan tidak menceraikan dia sampai akhir hayat. Dua, jika oleh kesalahan saya mengakibatkan perceraian, maka saya bersedia dituntut denda sebesar 10 juta rupiah serta bersedia dituntut sesuai peraturan perundang-undang yang berlaku. Selanjutnya, saya Elvina Sintani mengambil pria yang bernama Desto menjadi suami saya. Saya akan mencintai dan mengasihi dia dengan tulus, baik dalam suka maupun dalam duka, dan tidak menceraikan dia sampai akhir hayat. Empat, jika oleh kesalahan saya mengakibatkan perceraian, maka saya bersedia dituntut dengan denda sebesar 10 juta rupiah serta bersedia dituntut sesuai peraturan perundang-undangan yang berlaku. Kelima, kami berdua berjanji di depan semua orang yang hadir untuk mewujudkan pilih wakai mintai, ada asar amun puang matei. Apa yang diperuntukkan Tuhan tidak boleh diceraikan manusia. Tidak bercerai sebelum meninggal. Enam, jika kami bercerai menurut hal di atas, maka barang atau harta perolehan kami berdua selama hidup bersama diatur sesuai ketentuan hukum adat dan perundang-undangan yang berlaku. Tujuh, jika salah satu kami meninggal dunia, maka ahli waris pihak yang meninggal berhak atas setengah bagian dari barang atau harta tersebut. Tapi jika kami ada anak, maka anak kami yang berhak menerima setengah bagian dari harta tersebut, dan ahli waris tidak berhak menerima atau menuntutnya. Untuk mengurus segala surat pemenuhan hukum adat dan perjanjian kawin ini, kami masing-masing membubuhkan tanda tangan di atas kertas meterai 10.000 dan saksi kami masing-masing, serta oleh Mantir Adat sebagai pelaksana dan diketahui oleh Kepala Desa Tabak Kanilan, serta disahkan oleh Damang Kepala Adat untuk selanjutnya dilaksanakan pemberkatan nikah. Dikeluarkan di Tabak Kanilan pada tanggal 20 Oktober 2023, Damang Kepala Adat Kecamatan Gunung Bintang Awai. Tanda tangan kedua belah pihak. Saya sendiri, Desto. Tanda tangan orang tua atau ahli waris kedua belah pihak, pihak laki-laki, pihak perempuan, Elkudemus. Tanda tangan saksi-saksi dari kedua belah pihak, pihak laki-laki, pihak perempuan. Mengetahui Kepala Desa Tabak Kanilan. Tim penyidak, Mantir Perdamaian Adat Desa Tabak Kanilan, Sadarto, kedua Antoni, dan ketiga Jamni. Sambil tadi anu. Nah, jadi laku ingkai here rueh tau maju, takam masuk penandatanganan laki-laki. Rueh, silakan. Ya, perempuan Elvina Sintani. Kasih. Lalu kembali. Saat ini tanda tangan orang tua atau ahli waris. Roy, Pak Roy bisa. Terima kasih. Selanjutnya pihak perempuan, Elkudemus. Rumah. Kemarin kami 2 jam itu. Yang penting banyak, banyak nyaman. Itu kan banyak. Cuman kalau dia mau, jangan kada mandi. Berdua aja mau ke sana, kan? Kita aku di rumahnya. Sempat, sempat di dalam kamar, seorang di luar. Selanjutnya Ya, terima kasih. Selanjutnya. Ya, selanjutnya Ibu Liamni. Penyaluran ini pertama pengaku anak. Nah, jadi kami laku ma here, here midri dan manyarah. Datangi mama. Iya. Sarahkan. Tapi sarah naun cara, cara. Iya. Iya. Selanjutni tetap dipinang lagi nyarah pelangkahan. Nah, yang mendahului hingka tetap. Daya takam iti masih hasil rakor 2010. Nah, jadi maen perubahan. Ya. Dulu bertahan dulu. Kami laku satu kali tarime itu. Tarime tutup uwan. Jadi here jua na nyarah. Tutup uwan iti perlu diuangkan ya. Ya, terima kasih. Selanjutni aku haut tarus tasalur here pada sameh bertanggung jawab. Aku tadi nggak mau kan gitu. Nah, jadi hang selanjutni takam masuk ke penyaluran iti yang seserahan. Dan kami laku hingka ulun matueh kedua belah pihak tau nginni. Sameh negei, sameh narime. Sameh negei, Pak. Ya, sameh tegei, tegei. Ya, tante geser dulu. Satu, minau, angkat lagi, dua, minau, tiga, angkat lagi. Apa mau? Ya, kalau bilang ini punyutnya, pakai darah kau kayak wingke. Ada syarat kebutuhan mati sendiri kayak apa lagi? Nah, jadi terima kasih. Ya. Hingka mantir anak desa Tapak Tengah ini ampun maaf, nyamah katumu pelaksanaan katuluh. Huang pelaksanaan iti pasti naan kekurangan kami huang melaksanakan iti. Ini here, senama ini lagi. Jadi kesepakatan yang rawi kami sebagai turus putut iti ya sejuta isa ahli waris atau sejuta enggak punya ini dan iti kami manyarah ma here mantir pengurus lingkungan lagi kenapa lo sisi itu. Restu ma here anak buah anak tukui kami iti uruk ajar walaupun here haut sameh dewasa hati ini cuma masih perlu minum doaran ni uruk ajar hingka takam ahli waris hingka keluarga besar hingka takam katuluh. Mudah-mudahan here tau tuntung tulus rau huroi rahayu dalam menaungi bahtera rumah tangga here. Dan itati kami manyarah ma here di bolawan iti nun serta napan here untuk melanjutkan pepaneran kami. Waktu kami persilakan. Here, iti haut resmi. Nanti iru, ya, kami, kalau dalam, hampe ina jadi resmi ini. Isa, lalu tidak, kami juga berdoa, mempelai laki-laki. Yang pertama, kami mengucapkan terima kasih. Untuk keluarga besar kami, kawan anak aken kembali bangun, kami sesuai dengan kami, amun kerabat untuk keluarga besar kami. Mungkin kami kaiyuh malaksana sesuai adat, malaksana. Dan kawan, ya, aku, tapi ina ngantuh terima kasih pada, ya, tata, ya, aken. Dan keluarga, ya, hingka ina pada, hingka Jutuh, hingka Palangkaraya, pada kaiyuh hawi, pada artini, pertama ini doa restu artini ma pangantin rueh. Dan pada sekaligus kami keluarga besar, nah, hampe ina. Jadi, hang kesempatan ini, takam meningkat acara turus malem. Jadi turus malem ina puang merupakan artini harus lalu puang duit atau materi. Yang penting artini ajar untuk terutama ma pangantin rueh hampe ina. Iru artini siap masa kena tangkai kami. Artini iru. Dan terus kamu Aida termasuk artini iru bebas, takam pangarasa bahwa tutu, ina takam haut jari isa warga besar takam, dan pada ya here, anu aken, hingka Palangkaraya, hingka Jutuh, dan hingka pulang 20, anien nama, tapi haut muni, erang untuk, erang pemangkok, dan keluarga. Jadi, ina aku terima kasih atas, artini andri here, melaksanakan iru turus malem. Turus tajak, turus malem. Kalau turus malem ina, takam iru, menurut pengalamanku dan pendapatku, takam bebas, pangataru, pangasemu, dan langsung sekaligus nganu, puang terbatas ajar untuk ma pangantin rueh terutama ini. Jadi, kasih dulu, tau tentang, hampe iru, nah, supaya ina terutama, iru pangarasa bahwa pernikahan hampe ina meningkat acara turus tajak dan turus malem. Jadi, kairu katuluh kusampai, iru aku hampe ina. Jadi, kurang, aku terima kasih dan mohon maaf, apabila berkenan hang atei naun, aku ngantuh mohon maaf sebesar-besarni. Sa tau sampaiku, orang tua, meningkat acara turus tajak dan turus malem. Jadi, terima kasih. Jadi, ina titipan ialah si LBE, anu, si Helga, ma seseorang, ekat pesen here, ekat mamai tutu, mama, kita melok naun, semoga Alatala artini memberkati hampe ke depan. Ekat sababku, silakan amun nambai. Puang kedamaian, uweng kemarahan, uweng kebencian, uweng kecurigaan. Ekat isa sa naan, inun? Rindu dendam, kasih mesra tiada terhingga. Tapi iyuh tau berubah, puang lalau. Iyuh tau berubah. Tadi suni matueh. Iyuh, itu lagi kaya pakat, kerukunan, kedamaian, ketenangan. Amun naan, tapi terbuka. Saling kita, saling kasih, saling sayang, saling jangan berubah dan saling pada hayu jujur. Usaha ini jujur, hari ini, dan jujur dulu, jujur pada negara ini, demi sampai hari, bangsa ini puang bangsa. Dia sisa ini amun demi duit, ekat aku tara bakureran. Iyuh, daranganku, berarti dia puang jujur, berbahaya. Oke, aku. Iya. Jadi, inun, artini aku ibarat mu, inun sa upu, sa wawei, jadi. Nah, berarti aku, andi here, ina here, pulaksanai iti. Inun, dan hanyu, harapan, berbalik, jadi tadi sekali, inun, uras, berarti uras sababnu. Iyuh, jadi kami, dia kaya pakat. Apabila krisis pakat, dia bahaya. Iyuh. Jadi, jangan nakal, iyuh. Nah, iyuh, kamu, aku, dia, ada iyuh, ada puang jujur, ada puang setia. Asek takam. Tapi, sa kamu, tu kaya aku, dia. Epat, ini matueh kalau. Ari, kemre matueh, ini matueh. Tapi ini, hingka epat ini pas ekat isa, ini haut, tapi matueh. Ari, ini sulas. Ari, inun sangulu iyuh? Dia krisis pakat, kawan kebaikan, kawan kekayaan, kawan panu, kawan kedamaian, kawan ketenangan. Jadi hati-hati, jangan hati. Hari dua hati aku dari ini kau. Hari aku. Hari ini pengaruh tadi yang kita boleh. Halo, halo. Ino. Dami na dino kayo. Warga, sali-sali ni. Na Andri Desto. Jadi, hari iti aku naan mapangantin rueh itu. Iti ineh entu nyampak pamrehine, sa lagi nyampak hang HP ine. Kaiti lengan manuha, aku pada mahapal. Bu, tau pakai itu, buku ku tulis, re, ada pe pangato. Dari re sanrengei lengan iti ma hi Pina andri ma hi Desto. Dapat mabalik. Sitsit lengan bunsit, lengan bunsit hang lawi lanan. Iti duit ku ena butit, barang pamidi tadi sianan. Terima kasih Vina andri Desto, berbahagia selalu. Amin. Jadi, ya berberaput tidak bangun ni, cuman pelaksanai hamen dahulu. Ina kami pengen paner, pertama ada pengapa ada paner. Terpanggil atei ni hamen paner. Jadi pertama-tama kami mantu selamat ma, iyo, natulis andri tinta emas bahwa ina adalah satu peristiwa yang paling mengesankan dan paling membahagiakan ma naun rueh. Pengantin rueh ini, pengantin sebab ini, anak amah begi yang ineh, lalu. Balalu si pengantin upu iti, haut naan hanen haut nawara leak. Amah pengantin upu iti, memang amah pengantin upu iti tebari ineh here sebelehak. Coba nahan here ke Palangka Raya ini nanti. Wah, inang nanya here hijau, hijau muda baju, puang hijau tua. Dia kata, "Tidak, aku sa hijau muda senang ngayuk ma aku. Sa hijau tua, orang mahi ngayuk ma aku." Iya, iya. Tapi pemalu deh. Dia antara hijau muda dan hijau tua ini isa deh. Isa dan tua. Aku ambil masalah susah. Ayo, isa, aku ini pakat. Nah, baru kami rueh, aku ineh pere matei, kami rueh haut berumah tangga tinan pere 6 taun. Ane matei 2011. Tinan pere 6 taun na ba kami rueh berumah tangga. Memang ini pengalaman pahit mikir. Tapi kukira iru ane ini lebih iru ini daya pertama ini daya Pastor, daripada dia, buat sini ke keturuk sampai ekat isa aku hati ini ma naun rueh, kunci. Jadi kunci hang pengalamanku. Naun rueh saling menghargai. Andai kata naan pendapat sa wawei, sa upu misalnya kurang setuju, hargai pendapat sa wawei. Hargai pada pendapat sa upu. Sa wawei kurang kayo setuju, tapi hargai. Kemudian kami iti, kami nak usaha iti, kami nak tahu iti, arti ni ipantat, pero pati, maksudnya pang yun na ayo, pang yun na na ito, ipantat, arti ni kajut mihet kai, arti ni belum dan hendak orang, ada orang masalah, tapi dia arti ni syukurku dan kebahagiaanku, arti ni ma naun rueh. Arti ni di samping, arti ni mengirim doa. Na puti arti ni, duit iti na. Samaku arti ni, dia bilang mahi na tayo. Arti ni dia kara yan ku, arti ni ma naun rueh ku tela sa iba pumok arti ni. Tapi nan uma, arti ni karaya, arti ni habang kebahagiaan. Jadi, iru ay arti ni ambil kami, hingga kami, kira ni kasih Tuhan iru sendiri sambil ay, kalau betul, dan khusus ma pengantin rueh. Terima kasih. Kami minta maaf karena dengan tempat itu baru keluar, posisi karo ya mempercepat waktu ini. Jadi, kalau kesempatan ini kami kurang lama, pokoknya pertama kami laku maaf, puang kaiyuh hampe garis kayak. Arti ni polisi, lalu ekat kami nampe naan titipan, saya, umpu epat, kau, anak lepa telu, anak jupe isa. Jadi, lalu ekat isen kami, Dawari, dakaran wa here, uras tamani itu. Sa hi Pina nang kaine itu. Sa hi Desto kaya ma. Ma pengantin baru, aku puang hene tau nganyu pesan atau wejangan. Dagana sameh pada wa'u dalam mengarungi rumah tangga ina, ekat, da inun pada aku unte bapaner nien, da aku pada sambil nyanrengei, inun ati ni ajaran ka kawan tutu mama, pakai naaplikasikan kami hang wuang pamelum. Kaya pada ma naun rueh pengantin, harapan kami, aku tatanu inun sa natampe, harapan ina naserap, naaplikasikan hang wuang pamelum. Aku yakin apabila takam tau mengaplikasikan ni hang wuang pamelum, baik kehidupan sosial takam bermasyarakat, berumah tangga dan luas ni, sosial takam seluas-luas ni iru akan berlangsung mulus gitu. Aku pada puang hene paner ma pengantin rueh, artini hang malem ina ku pertama dan terakhir. Iru ekat harapanku. Bakarueh pada harapanku de naun rueh hak barueh. Ada ampe kembali manu iru ai, aku main lain. Ya, termasuk apa? Melalui ina artini pesan ke kawan anakku. Artini ina kakumpulan ni. Di amatum. Iru ai. Pada puang sampai tau ingat pas pada bapaner. Jadi amun anrau hang iti, ya ama begi. Sara pabuah, aku uran ni keringi, yo, aku ngantuh mama sih lo. Bine. Yo. Jadi sara pabuah, amah wa ama begi, tata bineku. Yang kedua cinta. Iru, iru, rekenan. Aku asli ulun lain aku. Biarpun aku muneng tadi kan weh, diri wawei ulun Jaar, diri muneng ha putuk kan weh. Aku ngarai-rai kan weh, deka anak umpu pada uras pada hang erang pamunengan ulun nyari ngantara hari kan sesuap nasi pada aku. Iru. Kembali sa ulun nengak mungkin antuh mama iru ni kawan here tu dari kawan here anu iru. Ineh duge iru, iru, niniku. Hi anu, hi Korsika, iru mamaku sinraan amahku. Iru, singkai katui siaro ne, aku tuk kasiti siat, aku jadi ama begi ne. Jadi aku nyan lagi sara pabuah, iru ne. Anganku supaya hanye paner, ati di inun ahik ni paner ma pangantin rueh, gawe bangun ni iri, ina hanye miri, aku ilaku hanye miri. Ina asli ulun Jaar. Angan ina sinraan ni. Iti sinraan ni. Iru, ita, iri ku nyarah ma hanyu, hanyu nampalus. Amun naan bagian anak bawa butik-butik pakai bidi, bagian asa, itu ngarat ni bawa belimbing, tasarah hanyu, aku mahi babana. Terima kasih ma ni amah atau mama, atau kita katuluh bisa naan hadir saat ina. Aku na sebagai ku sa bapaner, diri hadir naha bapaner, tapi hayu le aku na de pada arai mehebu mahi ipina. Iya ipina daripada itu punya sekolah sadi, dah kapanan wah dia. Dulu iri haut maraha ti, haut dia iru dia tu pensi ni tau nempat. Dia pensi sibuk takut radia ulun lah iri. Iru haut berlalu, iri haut arti naan pendamping hidup. Arti takam ri ya, kami na berkeluarga haut, iri haut matueh, umur ina haut 68 taun haut. Basa 8 taun ina pensiun, jadi kan 68 taun umur ina, haut matueh. Jadi suka iru hene tatu'u. Tapi dijalani anri sabar, puang iyuh sadami isa sangit, do isa nawat. Sebujur ni ka ikai ru sa ahek ni ru. Kude ada dia inun sa welum na matueh sagar matei. Jadi ada ampananaan basa hala ru tahat leh takam wawei sa nahan. Emosi ru selalu membara-bara, apalagi kawan iya. Kawan iya na sa aku ngitu ari. Hanye ri tulak ma kantor, mudi ke kantor naan wawei, uma ari. Hawuang atei kue ru sangit. Da mina parado, iru sinraanku sa umahan. Ari iru, nanu. Jadi, dia iru na pupita takam, ha iru pacar ni, kan kali ru. Padahal iru puang ulun lain. Ina sinraanku padaan, teka Jaar yaru. Bulan ina narangan sinraan, iru itu bea kami, itu bea iru. Iru, ina sinraan ni. Darangan ina, ina sinraanku, jari kami na, jari satu keluarga, jari aru lagi tambah keluarga yang lain. Jari bagi ni ina, anri matueh ni, ene ya, jantan malaibu, makita karasa. Takam na haut keluarga, anri katuluh ina, jari satu keluarga takam na. Kami na muneng ha Buntok yaru, duit ina ekat hena butik tu'u. Dehan en ha lalan nanen baisa galis minyak tarie. Ari tau sama di lalan Matabak sakali maraha tu'u lalan Matabak. Jadi ru rama ulun kahaba ulun tabak. Ayo, terima kasih. Nah, atau amah Desto iti sebenarnya pada keluarga angka kami. Artini kai amah, ampun hala ni sanrehan amah kusange iti. Artini amun hingka amah Ernai na, balalu tuari sinraan. Tuarian hitungan ni sa hi anu iti. Hi Desto iti ati. Iru sebenarnya hene ngantuh. Terima kasih. Tes, tes. Ari aku dah. Ate ni, tungan ni pengantin upu iro, dau dako mempengalangan. Dekat iti, aku terima kasih. Kuta umirin pada berhubung daya hi Desto tuari ku pada. Iyo, sebenarni aku muje iro sa amah kurne yang pudi bapaner. Ku tuari kurne ini munuk, muni enai. Ini euni sit kursi sit mar or erai, ini tuari ku. Da amah kami iri mama, amah ku pada. Tapi amiku ini. Jadi yo, nada ya, pribadi. Jadi yo, Pak. Jadi yo, itu si, kalau yang ini untuk asal. Arti ini pada bahwa tutu mama ini kita tambah, ini kita kasih begitu. Jadi, gitu. Nah, aku menyerah dan kami, ya, aku, yola nyari, tuu arai. Nah, sih. Kalau ekat iro ai paner ku ma naun rueh, mimaki inun, bisa jadi paner ulun ma naun rueh hang balik mina, tapi yang aku dati, hang balik mina, hang balik ulun nyanyi, terus ada kampung pataruh, nan ko, apa itu, daya kan akan mulai, kahak ini ulun kasi kan ngajar aku pada, apa, ngajar naun rueh, pengalaman, kalau, kan, talalu hang ina aku, kairo ai, terima kasih. Pag tau pang uma paner hang sa akina, walaupun hang kesibukan-kesibukan gabean takam biru neen, jadi puji syukur katang tulung iruna sertai daya Allah Ta'ala, takam sehat, takam selamat, iro pun takam manyarah ma Allah Ta'ala iro sendiri. Jadi iro pesen ku ma pangantin rueh, aku namahi sa enu arau isik anrau ini. Itu musa mamantap ka marau, ire mai di tagata. Dami sa pangurat mo pang ka iyo mamantap. Ari, bulu saraba ire. Jadi, haina naan, ina utit, ina iriman Alpi ma naun rueh. Pakai naun minik ninung hanye iyo. Jadi, bulu naan pesen ni ma naun rueh. Yau ni kai ina ini. Dulu kota Jakarta, sekarang, buka, hala. Dulu kota Betawi, sekarang kota Jakarta. Dulu kalian mengikat janji, sekarang menjadi nyata. Terima kasih. Nah, oke, saya mau kepada video. Lalu mengikat video mau terus patok. Nah, sama kami nang pelengan mat. Itu aku dahulu, kan, ma anak kami hi Desto. Nah, ma hi Desto atau ma Yogi, kami sebagai, kami amah ini, aku uleh amah ini. Nah, kita resmi suami istri. Hingga kita di, sampai akhir hayat, jangan sekali aja nerau mama. Tapi aku harap inka mama. Mama ini berubah menjadi amah, untuk menjadi ineh. Kami kalau nerau, kami ineh itu amah. Nah, itu artinya aku kan dalam pendapat yang kami itu. Nah, mungkin kaya pada sebaik mungkin, no. Ali kami, keluarga kami, terutama kami, kami na amah, dan keluarga besar kami, kami harap pada, anu, keluarga itu keluarga ni, ineh amah itu ineh amah ni. Nah, itu artinya kami, aku sebagai amah itu sangat maharap, inun data paneta kurunya, supaya artinya dapat betul-betul, kurunya tetap naun rueh, haut resmi suami istri. Jadi, kang re ineh, no, anu re ineh amah final, au kotak, au kotak. Dan uang ikat erang minggu rueh, atau erang wulan rueh, atau erang taun rueh, tinggal tapi sampai akhir hayat. Ayo, aku tidak paham. Tinggal aku sebagai amah, supaya ada lagi nerau mama. Ela, oleh kau aku amah atau ini. Tapi pada aku baik yang tinggal pada. Nah, itu artinya pada. Maka supaya bisa itu aku, objek berubah. Objek ini hanya berubah. Iti ineh kerabat. Aku tahu kan tuh, ineh kerabat ni. Ineh wina, aku tahu kami saya mau halu, kami bapaket. Banyak mah, kami bapaket. Iya, ini kerabat. Iya, buat ni dulu dan mudik. Jadi, waktu akan di mudik, amun nak pada silok. Nah, di naik kuih. Udah, pemerintahan. Nah, hawuang takam menjalani, atau takam berumah tangga, membangun bahtera kehidupan rumah tangga anak. Pada anak di naik kuih. Iti sa na pakai ku. Hingka tahun 74, atau nak tahun 2023, aku masih pakai di bawah-bawah. Poin pertama, Mandi di hilir-hilir. Die aku menjelaskan. Katelu, inun menurut naun rueh, resmi suami istri. Resmi, harus. Oke, lagi ini. Sa pangarao, dan nang sukat ko panel mendayung bahtera kehidupan. Sa pangarao, misalnya. Aku nunti, menurut. Pangarao, misalnya. Gitu. Nah, keempat, aku cinta kamu, kamu cinta aku. Tadi ne, poin tadi ne, Pancasila, takam mendayung bahtera kehidupan rumah tangga, supaya tau bahagia, sampai mahligai yang terpaling bahagia. Tadi ne, setiap kesulitan takam, takam ada lupa andri Tuhan. Takam berdoa. Yakin naun iru. Aku nanti mau. Die aku mengalami, die aku. Dua kali aku kai pisah hari ini. Itu fakta. Die nun de kai no. Iya. Die nganu, ada saya pada patina, mama kurang pesati, andri kamu. Die aku kai marapisian, Pancasila dan rumah tangga kehidupan. Aku benci kamu, kamu benci aku. Sedangkan iya anu, aku cinta kamu, kamu cinta aku. Aku kai marapisi, maka kali aku kai cerai. Iyo. Nah, aku harap ya, here kepada anak muda here marapisi, ya, aku cinta kamu, kamu cinta aku. Bila naun marapisi, aku benci kamu, kamu benci aku. Percaya, andri kelaku, andri sarap, andri itak, andri ineh. Ya. Tok mane aku. Di setiap tak matu si dia sene sekali balik. Cinta ini terutama. Percaya, dia tak masih cinta. Jika apa, sampai air saya, apa, baik, tak tahu. Macam apa, yakin. Nah, aku sampai kaisar, hari ini balik aku berpikir, aku benci kamu, kamu benci aku. Halo, aku. Aku cinta pasti jujurnya. Jadi, kita itu di rakun naik, sudah kahingan terpaksa, sudah paham. Jadi, kira itu aku tau sampai, dan umpama pada pulau, pada anak, kesilapan pada pemanaan, satu. Ini, jadi, terima kasih. Ajar ma here barwahiti iru adalah sangat dan sangat berharga bagi naun rueh dalam rangka melanjutkan kehidupan berumah tangga. Dan inun serta hampe tingkat isa, rueh dan telu, bahkan haut hampe berakhirni acara takam iti, iru merupakan pembelajaran yang baik dan selalu diingat dan didengar ma naun rueh, Vina andri Desto. Iru ma pengantin rueh. Udi ie ma takam katuluh, hindra lagi aku ngantuh terima kasih sebangat hante sehingga pelaksanaan turus tajak iti dan sawan turus tajak iti, pelaksanaan acara iti hingka penandrawanni sampai taati hampir berakhir. Hindra lagi kami ngantuh terima kasih. Dan udi ie, setelah iti berakhir die, artini ada inang mudi, takam istilahni iru kuman atau nulak ruik na katakanlah bagi kairu. Dan die sekaligus aku laku doa makanni die mahir. Ini hang kamalem ina. Dan hang ina hasil turus tajak takam hang kamalem ina aku ngantuhni hang iru, turus malakni 4.605.000 rupiah. Dan turus ma putut tuir men 2 juta. Belum tambah jadi 6.605.000 rupiah. Putuk ma kas gereja 15 persen kami laku men aru 650.000 rupiah. Berjumlahni ma pengantin rueh naan wah wahni nak dia heran duit lah, 3.950.000 sah. Sawan aku nyarah duit ina ma naun rueh, lagi aku ipeset ma naun rueh. Kaina. Haut ari amau malem takam. Jam pire aku perkara sajam haut ni. Teka hingka kaayat, kariwe hampe amau malem ina. Inalah bentuk kebersamaan takam naun mendukung kegiatan naun rueh. Daya kabahumen naun rueh. Daya inun aku ngeau kairu? Mahi kami nampijuduh naun rueh, naun rueh kahaba naun rueh. Ekat hang iru naun rueh tau mengerti inun sa maksud daya ku iru. Dami daya aku nganu, amun najuduh daya ulun, tau haut apa kanang kue matanya. Amun najuduh daya ineh amah, daya ulun, tapi daya kami rueh sameh saling cinta mencintai. Baru apa pun yang terjadi, terjadilah. Terjadilah. Terus menyenang, bersambungannya. Lalu karueh pada, hanyu haut karasa hi Desto naan punya anak. Lalu hanyu pada naan pada ineh ia ulun. Kejap ini tere, tetapi amun nahayati buah na ratu iru. Belum tentu kiraku die pada kuat sara tu iru. Amun takam same-same menghargai. Isa anu sa tahu, pasti iru, kakala ineh bujur. Anggap iru pengganti ineh bujur. Nah, kairu pada iya hanyu ngaan anak-anak. Ada yang marah. Belum jam 12 loh. Ya, masih ada. Melalui ini, teka tiruk aku tahu nampe, mata kamu kayak dulu, here rueh, pertama niruk, melalui dan rueh haut sah, dan suami istri, muka atawi haut na berkat daya pastor, lalu beruk, bahan ina kami laku, sebagai ungkapan terima kasih naun ma ineh amah pelaksanaan sa haut nampe urut ajar, pajak papadah taat ma naun rueh nampe ba putih. Terima kasih. Pertama-tama, untuk selamat kembali tekam katuluh. Ina aku hene ngantuh terima kasih ma ineh amah, tutu mama, pulaksanai, sehingga mau ngami urut ajar atau papadah taat atau berbagi pengalaman, tingkat haut-haut sa membina rumah tangga. Hanya iru neu ma kami sa wa'u membina rumah tangga ina. Iru aku hene ngantuh terima kasih. Haut ngami nasihat, panutan, iru pakai modal kami neu membina rumah tangga sa wa'u ina. Udah ya, kembali. Aku kembali lagi ngantuh hene terima kasih. Haut ngami masukan ilmunya, kembali rumah ke rumah. Katiru sa tahu na, pembeli aku. Udah ya, terima kasih. Satu. Bebas, tara. Oke, sudah masuk? Dua, tiga. Oke, bebas. Satu, dua. Oke, tahan lah. Bentar kok. Tiga. Bebas, satu, dua, tiga. Ganti gaya, satu, dua, tiga. Ganti gaya, satu, dua. Hoi. Awas, Wan, dari ngambil pen. Satu. Oke, mantap. Sampai minum, sampai mau. Mau? Ini mau. Oke, senyum lah. Tahan, satu, dua. Oke, mantap. Bandung tak main, main nak minum. Oke, sip. Satu. Lagi, masih tahan, satu, dua. Oke, mantap. Penting, satu, dua. Pakai kamera? Iya, iya. Oh, masuk. Dua. Oke, mantap. Satu, dua. Alay, bujur. Satu, bebas. Satu. Tiga. Oke, mantap. Kita melanjutkan perjalanan ke kampung.